Ciao gent, incö vöri lègiv una bèla poesia del sciur Domenico Alzati dal titul 31 maggio 1983. Chì de sòt o sura, dipend da due sì dré a vedè sto video, riporti el testo in milanes. Quand te nas un fiö, te par de vèss el padrun del mónd, te curet sübit a dà la notisia. Dopu tantu aspetà, finalment l'è rivà. L'è lì de vedè, el se pò tucà. Ciapà in brasc sto fagotin, cunt i manin inscì piscinin. Te rèstet impacià, quasi paralizà. Sübit cumincia la guèra di sumiglianz. Per fà tort a nisün, te cunven vèndigh un quaicòs a ognün. Quand te 'l pòrtet a cà, ogni tant te sté lì a scultà, per sentì se l'è dré amò a respirà. A vedèl nel sò letin, tüt scrüscià giò cume una cucinèla, te pènset: "Ma la vita, cume l'è bèla!" In un cantun ben nascòst, te cunservet un tesurèt, un cussin e un cuniglièt, un dentin e dü ciufèt. Ma anca un sach d'emusiun che te regala pü nisün. Ciao amici dal Fabio di Scuola di Milanese e Cabaret Milano 2000. Alla prossima!